Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Una visita. Nꞌar nze̱ngwa. Gi hyegigi ga ñu̱di. Gi ꞌraki ir se̱ki. Dar Xuwa Pere. Di mpefi har dötö ngu ya nsödi. Di honi ar Pale Garcia. Di ꞌraꞌi ar nzo̱ho̱ xiñho, Pale Xuwa. Ya di to̱ꞌbahe. Ar Pale Garcia ya ꞌbu̱bya. Di tsa̱ xiñꞌu̱. Nöꞌö pe̱tsꞌi tsꞌohni ko ar ndö. Bi ꞌya̱di gi to̱ꞌmi nꞌar tꞌu̱lo ora. Di tsa̱ mu̱ñu̱. Di pe̱tsꞌi txꞌu̱tho ar tꞌu̱lo ora. Da zo̱kwa nꞌa ngutꞌa. Dar tsa̱ ga to̱ꞌmi nuwa? Ndesde luego ke hö. Gi tsa̱ya̱. Gi hñudi nuwa ha̱ gi ne. Gi hyegigi ga lei nunar he̱ꞌmi. Nuna gehnu̱ ár ngötsꞌi ar he̱ꞌmi, pa to da meya ar ntꞌotꞌi ar hñöhñö. Pe gi hyandi, ꞌñenö ya tso̱ho̱ ar Pale Garcia. Hadi, Pale Xuwa, gi punigi, xta zo̱ho̱ nꞌaxtri bi nde. Hinꞌö, hinꞌö, xka tso̱ke xiñho, komo ngu nzambu̱. A Pale Xuwa, nuꞌi gar nꞌa hoga xahnate, pa gi hyoti ya thotꞌi.